Ñawpa rimaykuna. Kay pachapi ñukanchik ñawpa taytamamakuna, hatun taytamamakuna, shinallata kunan pachapi kawsak taytamamakuna willachishkata uyapashunchik. Akzamanta ñawpa rimay. Ñuka mamitakuna, ñuka paya panikuna, ñuka abuelitakunami solo chaytalla parlana. Kunanchaka na warmi tiyakuna, kari tiyukuna viudayanchu? Ñawpa tiempomantallatami kay viudoyayka tiyan, ña siempre separarinchik, hichurinchik. Chay tiempoka shuk tiyukumi viudo kidashka, ishkay wawakuwan. Chayka kutin tiyukuka shuk warmita maskashka, shuk ña kumba tukunkapa. Chay warmikuka nishkami: "Kanpa wawakunataka maypi kashpapash, ima karana kashpapash, ima hatuna kashpapash, o hichukrina kashpapash, hichukrilla, chayka kanwan ñukaka tiyarishami. Dinoka na tiyarishachu kanwanka", nikpika, karika cumplishpa rishka, haku wawakuna nishpa, kamllakuta llashakta kamllashpa, hakukutapash llashakta rurashpa, yantaman rikunimi, kumbaway nishpa rishka. Chayka sachaman ña chayashpa, ña chayka, kaykupi tiyanakuychilla wawakuna, ñukaka yantaksha nishpa rishka. Pero taytaka pakallami shuk zambuta, uku shunkutalla llukchishpa, puruta rurashpa, chakichishpa, charishpa, apashka. Chayka yura hawapimi warkushka. Yura hawapi warkushpaka payka ña rishka, wawakunataka ña sacha ukupi shitashpa. Chayka wawakunaka wayrapika, zambuka cada wayrapi waktarishpaka talan, talan nin. Chayka papituka yantata chiktakun, papituka yantakun. Ña shamunkami, nima tukuy punlla chashna talan nikushka, chaypi ña intiku ña chishi tukukpi ñana rikurikpimi chapakrishka. Chayka zambu puru warkuriyashka nin, warkuriyashpaka. Chaymi wawakunaka ña rishka, ña amsayanmi, kaypi imashta pakarishun nishpa rishka. Chayka akzapa wasipira minkarikrishka. Akzapa wasipi minkachiway nikpika, shamuylla wawakuna, ñukaka minishtikuni, ñuka solollami kani, shamuylla wawakuna nishpa chaskishka. Chayka cada tutamanta mutillata, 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 almuerzo, ima cena, imatapash mutillata karashpa kawsashka nin, shina mutillawan. Chayka ña de repenteka ña wawakuna rakuyanakunchu nachu nishpa kunka tullukutaka hapishpa rikushpa kawsashka nin akzaka. Chayka ña rakulla wawakuna, ña rakulla wawakuna kanshi. Ña wirayakpika, wawakuna wirayakpika nishka nin. Wawakuna, kayaka ñukaka rikrinimi kulisku ima apamunkapa, kayaka kuchita mikukrinimi nishpa nishka. Ari mamita, ashnaka kuchitachu mikushun, mamita? Ari, kuchita kayaka mikukrinchik. Kankunaka ñuka shamunkakamanka, shuk chusku rinriyaya paylaruku tiyanaka, chaypi yakuta huntachishpa shayachishpalla rishka. Kunan kayta ñuka shamunkakamanka timpuchinakunkichilla. Ashta pakta chiriyachinkichima nishpa, chayka yaya mashna kaspi palarukuwan. Chayka ña diablaka tikramushka, chay akza nishkaka. Tikramushpaka, ñachu wawakuna? Ari mamita, ñami. Pero antes de akza chayamukllapitami shuk, ñawpa tiempoka ankakuna imakunash ángel kana kashka nishpa parlana. Chayka utuku puruchu zaw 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 nikpika wawakunaka llukshishpa rikushka. Llukshishpaka ankaka tiyakushka. Chayka ankaka rimashpaka nishka nin: "Cuidado, kankunatapi mikukrin, paktara. Kankunatami kay palapi tiyachishpa mikukrin. Kankunata mikunkapakmi shinakun. Pakta tiyarinkichima. Mamitara tiyari, mamitara tiyarishpa rikuchi nishpa atinkichi. Chayka tiyarikwan ligero palataka wichay alzankichi. Chayka payrami yaku ukumanka urmanka", nishka. Chayka wawakunaka cumplishka. Chayka ña akza shamushpaka: "A ver, wawakuna, kay palama tiyarichi", nishka, chay tukuy yaku timpukukpi. Chayka na mamitara tiyari, mamitara tiyari nishpa atishka. Chayka ña mamitara tiyari nishpa atikpika, ali charinkichi nishpa ishkanta charishpa ña palapika tiyarishka. Chayka tiyarikwan wawakunaka vichay wankashpaka paytara ukuma kachashka. Chayka nina kashka nin, "Arraray rakablin, arraray rakablin", nina kashka nin. Chayka ña kutin ña rupashka kipaka ña kutin chay ankakuka shamushka nin, ankaku shamushpaka utuku furuchu zaw zaw nikpi chapashpa rikukpika ña kutin ña kanllapi kashka nin. Chayka chaypi shuk manka tiyakun, chaypi pallashpa alikuta tapashpa ríopi shitakrichi nishpa mandashka. Chayka kutin ríopi shitakrichi nishpa mandakpika wawakunaka cumplishka, pero ñanpika paskasha rikushka, imata imashta kanka nishpa paskasha rikushka. Paskasha rikukpika chaypika ña, pero rupakushpallata nishka ninmari. Arraray rakablin pikillapash, pilisllapash, usallapash tukushpami kankunataka kanisha nina kashka nin. Chaymantami usata, pilista, pikitaka charinchi nishpa ñuka abuelitakunaka parlana. Bueno, chaymantaka chawpillata shitakrishka. Chayka ñanpi paskasha rikukpika ashta piki, pilis, tukuy ashta bulunlla llukshishka nin ña mankamantaka ña hawaman. Ligero tapashka, chawpillata shitakrishka. Chay shitashpa tikramushpami paykunaka ña kuti chay wasimanka na rishpa shukma rishka. Shukpika ña kuti shuk haciendapimi chayashka. Haciendapi chayakpika primero rillatata shuk alkuku, shuk misiku apashpa rina kana kashka. Chay alkukukunataka paykuna mantenisha charishka. Chayka chay haciendapika minkachitaka minkachishka. ¿De dónde son? ¿Maymantata kankichi? nishka nin. Chayka shina shinami hichushkakuna purinchi nikpika. ¿Ñachu trabajanata yachankichik? Ari, imakutapish trabajashunllami nishka. Hatunllakukunami karianka. Chayka shinaka kay trigo pampata cosechaychi nishka. Chayka ñukaka algo pagashami nishka. Chayka ari nishka, pero paykunaka chukchunakushka ima horata chay tukuy trigo pampataka illachishun yari nishpa. Chayka ña kuti kanllamanka, ña kuti ángelka shamushka nin chay ankawaka, ña kuti utuku furuchu zawa zawa nika, ligero wawakunaka chapasha rikushka, misikutash markashka, alkukutash markashka. Chayka nishka ña, ña kuti parlashka. Ama pinaychichu, kankunaka kaypika algo premiotami ganankichi. Trigotaka kunanmi cosechankichi. Haykaka ishkay pura tantakuta ñukami karani. Kaytaka minguero utuku, chaypimi minguero utuku tiyan. Chay mingueropakpi kay tantakuta sakikri, rogashpa sakikri. Kayapaka ashta trigotaka limpiotami mingueroka hutu kayman, haciendaman, trojeman huntachimunka. Pero patróntaka nichi, troje vacío barridota entregay nichi, nishka. Chayka patrónka fichashpa, ukutaka limpiota fichashpa entregashka shuk troje trigo wakaychina ukuta. Chaymantaka llaveta mañachi, nishka, llavetapish kushka. Chayka ña tantatapish hakishka. Ashta mingueroka ashta tukuy tuta apamushpaka, ashta ukutaka huntachishkallami trigotaka ña minguerokunaka ña. Kayapaka ña patrónmanka rikuchishka riki, ña trigoka kaypimi ña limpiashkami kanchi, kaypimi hayka nishpa, llavetash entregan. Pero punllamari cosechana karkanchi, imashata pero nishpaka pampapi na crishpa chapakrishka. Kaspata hakushka chushaklla, shuk kaspata chushaklla, golpe pampa entero chushaklla. Ña golpe trigoka ukupi ña ganan. Ganashpa llukshishpa ña kutin chaymantash premiowan llukshishpami ña kutin wawakunaka rina kashka nin shuk yakuta na charik llaktaman, chakishka llaktaman. Chaypimi ña kutin minkarisha pakarishka. Nachu imashapish kankunaka yakuku ima llukchinata yachankichi nikpika, no sé, na yachanchichu nishpa, no sé, na yachanchichu nishpa nishka. Ña kutinmi chay ankawaka ña kutin shamushka minkari wasimanka. Ña kutin shamushpaka, ari nichilla, yakuka tiyanmari, kaypika lo que quierami yakuka tiyan. Ari nichilla, llukchinkichimi. Alkukuwan, kankunapa alkukuwanka mushka chay chimpa ladopi shuk rumi nachu paylla yalishka tiyan, chaypi yaku tiyan. Mushkachikukllapita, mushkachikukllapita misikupash aspikunkallami, rumikuwan kurpakunaka piganakuychilla. Chayka allkuka mushkakushpallata ña yakutaka llukchinkami, ushankichimi nikpika, wawakunaka ña kutin chayman rishka, kukabiwan kachashka chay minkachik wasimantaka. Chayka tukuy puncha rumiwanka kashna kurpakunawan piganakushka, piganakushkalla. Ña allkuka gan gan wakakukllapita, wakakukllapita ña chay rumi sikika humedollaku tukushka nin, ashtawan humedoyashka, ña shutuy kallarishka nin. Shutuy kallarikpimi kay hatun kaspita, largo kaspita sakina kashka nin, kaywan rumitaka wankankichi, ña alli hawalla tukukpika nishka. Chayka rumitaka, ña yaku shutuy kallarikpika ña wawakunaka rumitaka ña wankashka. Yakuka ashta ushashkata llukshishka. Ña kutin ña ashta gentekunaka, ñuka mamitakuna, ñuka tiakunaka parlana, ñuka abuelitakunaka. Ashta mapa mankakunapi, mapa platokunapi trastilla rikurishpa ña hapina kana kashka ninmi nishpa parlana shina. Puñushpa amsay horakuna, llama chukllakunapi shina parluta shaykushpa puñuna shina ñawpa parluta. Chayka ña kutin ña chaypipash ña yakuta llukchin. Kunan ña chaymantami ña kutin rishka. Pero chay akllapa churikunaka maskanakushkallami, maypika hapishun nishpa maskanakushkallami. Chayka ña kutin chaymantami rin, kutin shuk partiman rin ña. Chayka kankunaka imamantami kay tawrika hayak yuyankichita? Tayta Dios pakakukpimi tawrika tsal tsal nishpa hapichina kashka ninmi. Chaymantami Tayta Dioska maldiciashpa paytaka hayakta sakishka ninmi nishpa parlana. Chayka tawri ukupi pakakushka nin. Tawri ukupi pakakukpika tsal tsal nishpa hapichishka nin. Casi hapi tukushpa, chay ratocha hayakyarka, imashna karkacha. Chayka casi hapi tukushpa, chaymanta paytaka hayakyachishpa, ña kutin trigo ukuman pakakukrishka nin. Trigoka yanka wastalla nishka nin. Trigo ukuman pakakukpika, chayka akllapa churikunaka ña chay waranka waranka gentekunata wañuchishpa kawsak salteadorta nishka, minkachiway, nachu kanka minkachi, na nishka. Ñukaka na minkachita ushashachu, ñukaka gente wañuchikmi kani. Maski ima kashpash minkachiwaylla, ñukanchitaka ña katimunmari nishpa nikpika, shinaka kay ukuman pakakuychi nishpa paypa wañuchik pushtuman chay pakashka. Chay cueva ukupika ashta umakunaka, chakikunaka, makikunaka, imashna kaypi yamtata ninanta allichishka charin, chashnami muntunariyashka nin. Chayka kutin ña diablokuna shamushpa, akllapa churikuna shamukpika ña chay wañuchidurka nishka nin, ishkay pura kayta, ishkay pura fulanokuna nachu kayta yallin nikpika, ari yallirka, chay hawa lomata ña chinkarikrirka nishpa llullashka ña. Chayka chay wañuchidurtaka nishka nin, kanka si ñukanchikta safashpaka, kanka alma y cuerpomi hawa pachaman rinki nishka nin. Chayka ña diablokuna rikpika paykunaka ña llukshishka. Chayka ña nishka, kunan sí Dios se lo pague kanka, allimi kashkanki. Kay genteta chay tukuyta wañuchishka imapash na kanchu. Ñukanchikka kantaka safanchimi. Kanka kay rato hawaman rilla nishpa nikpika chay wañuchidurka hawa pachaman alma y cuerpomi rina kashka ninmi. Chayka wañuchidur wawakunapash como paykunaka angelmi kana kashka ninmi nishpa parlana. Chayka ñukaka ashtawan ashtawan tapukani, cada rato tapukani, ñawpacha ishkay pura wawakunata parlay, chayta parlay nishpa parlachikani. Y shina ñuka mamitakuna, ñuka abuelitakuna, ñuka paya panikuna nishpa parlana. Kaymi karka ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykunataka shimin shimin yallichishpami alli kawsayta tarpuna kanchik.